Azul inelmaden d tinelmadin n uswir amezwaru. Ha-yi daɣ didun ɣ yat temsirt iẓlin s ikʷlan, tasugurt tis sat n tefrati. Ɣ umezwaru rad nẓer tugt n ikʷlan d wassaɣen-nsen. Ẓrat. Ad as-nniɣ talsem-as. Azeggʷaɣ. Azegza neɣ azegzaw. Aberkan neɣ aseggan. Awraɣ. Umlil neɣ amellal. Aẓerwal. Azwawaɣ. Amekẓay. Anili. Ademman. Ayyuz-nnun, ayyuz-nnun, ayyuz-nnun. Alsat i ikʷlan-ad, afad ad tezrim ad teskrem iluɣma-nnun. Alaɣmu amezwaru. Ad ẓreɣ ikʷlan, araɣ isem-nsen ddaw-asen. Ad teẓrem ikʷlan, teswingmem, teẓrem, taram ismawen-nsen ɣ ddaw-atsen. Nekni neẓra ɣamlli, neẓra ikʷlan, ɣilad kunni taram ismawen-nsen ɣ ddaw-atsen. Rad nessenti. Aklu amezwaru, ma iga? Ayyuz, azegza neɣ azegzaw, ayyuz. Wis sin. Ayyuz, azeggʷaɣ, azeggʷaɣ, ayyuz-nnun. Wis kraḍ. Aseggan, aseggan neɣ aberkan, aberkan, ayyuz. Aẓerwal, aẓerwal, ayyuz. Wayaḍ, mad iga? Awraɣ, awraɣ, ayyuz-nnun. Anili, anili. Wayaḍ. Amekẓay, amekẓay. Wayaḍ. Ademman, ademman. Ayyuz-nnun, ayyuz-nnun. Rad nemmatti s ulaɣmu wis sin. Alaɣmu wis sin ar ittini: ad ẓreɣ, sawleɣ. Ad ẓreɣ, sawleɣ. Ẓrat tawlaft-ad, ẓrat tawlaft-ad, ma tga? Ẓrat tawlaft-ad, rad teẓrim tiwlafin, nsawel fell-asent s ikʷlan. Ayyuz. Amuc, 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 amuc. Mamenk ad iga umuc-nna? Mamenk ad iga? Ayyuz, amuc aseggan. Amuc aseggan. Alsat-as. Amuc aseggan. Ayyuz-nnun. Tawlaft yaḍnin. Tawlaft yaḍnin. Tawlaft. Ma tga? Tafirast. Tafirast. Ayyuz, tafirast. Mamenk ad tga tfirast-nna? Man aklu ad dar-s illan, man aklu ad tusi? Ayyuz, tafirast tawraɣt. Tafirast tawraɣt. Tafirast tawraɣt. Ayyuz. Rad nẓer tawlaft yaḍnin. Tawlaft yaḍnin. Ẓrat. Mad tga? Atbir, ayyuz, atbir. Mamenk ad iga utbir-nna, mamenk ad iga? Atbir umlil neɣ atbir amellal. Alsat-as, atbir amellal neɣ atbir umlil. Ayyuz-nnun. Rad nẓer tawlaft yaḍnin. Ẓrat tawlaft. Ma tga? Tamiṭact. Ayyuz, tamiṭact. Mamenk ad tga tmiṭact-nna? Mamenk ad tga? Tamiṭact. Ayyuz, tamiṭact tazeggʷaɣt. Tamiṭact tazeggʷaɣt. Ayyuz-nnun, ayyuz-nnun. Ackad ad tga temsirt n ikʷlan n wass-ad. Tanemmirt-nnun, ar tiklit yaḍnin ɣ temsirt yaḍnin.